Bwain te aoraki ae te nangkona ni kabanetai, ao a kiatikini konana n ana auti. Uringa bwa e waekaki te nangkona, bwa iai te aoraki ao iai te tiaki. Te nangkona are te aoraki e moi nangkona ngkai te aomata, ao n te bong are imwina akea kanaia kaain ana auti. Te nangkona are tiaki te aoraki, ko moi nangkona ngkai, ao te bong are imwina iai kanaia kaain am auti. Ao iai naba tannaia. Ti na kanakoa, ke N na kanakoa bwain te aoraki ae te nangkona ae katoa bong ao a kiatikini konana n ana auti. Bwaina aika a riai n tangiraki iroum ke te aine, katauraoi. Teuana te safety boots. Teuana te kai ni katira, ao teuana te table fan, ke te stand fan, ke te ceiling fan. Karaoana. Ngke e nako moi nangkona am aoraki, katikua, tai tabe irouna, tai mannanoia. Ngke e oki, karau, katauraoa kanana, weteia, akoia. Kamwaneua raoi, iangoia, bwa e na bon manena am bwai n aoraki. Ngke e tia n amwarake, kawenea, kabebekanna buti oneana ni kabane. Ngke e wene, anaa te table fan, kamena mai bukin waena. Ao kamaiua bwa e aonga n iribaki ratona, bwa e aonga ni maiu ao e matu nako. Ngke e tia, kamaiua te kai ni katira. Ngke e matu ngkekei ao kamaiua naba te kai ni katira. Kamaiua inanon uoua te aoa. Kamaenna, kamaenna, kamaenna. Ngke e tia, tai man kabanetai, karimii am safety boots, ao ko kauta te kai ni katira, ao ko a katoka naba iaon berona. Ngke e bon toka ngkekei te kai ni katira are bane buena, are e a uraura wina, e aki man kabanetai am aoraki bwa e na kibarake, bwa e na namakina aia bue berona. Ngke e kibarake ngkekei, tai manga anganna ana tai bwa ko ataia bwa e na reke buokana. Ko a bon tabana naba ubuna, ke tabana mwangaina, ke tabana noraana riki, kaintaningana ke roroana. Tai manga anganna ana tai. Ko a bon tabanna naba ni karokoa e mate, ke e toki maiuna. Bwa e raoiroi riki n toki maiuna, nakon ana kabatiai kakumekume, ana kabatia te kabanemwane inanon te maiu aio, ao kam na nangi maiu buaka ngke e mena tina. Anne buokam mairoun Doctor Fake Lie Lie.